Gasa ai lăm răng pla bang, čang čang răng bên mâo oanh kơ lan lĕ lan, lan kơ sem gru mơ săm ai khua ban kơ. Mông anei mei kơ lŭm ti bang mĭt wa hĕ nơ ƀuôn sang khăp ƀing ta lĕ nơ mei kiăng đŭng hăng klei yăl dliê ruă ruê, hăng klei knŭk kna Yuăn, hăng grăp nit mông grăp đĕ. Yua kơ tơpul kơ mei tui duah tui dlăng tui sem grăp trei mông. Nơ pap ñe mĭt wa ah, kơ mei ră nao ră rê, lĕ pơhing, ƀai anih lăn čar tăp ngơ tăp thâo pih trei mông ôh. Wăt tring tih ƀiădah tring anei. Wăt plei tih ƀiădah plei anei, lu kơ mĭt wa khŏm tuôn ta. Ñu nao sang ta lĕ ƀuh mâo iâu hlâo ôh. Knŭk kna Yuăn ñu ngă leh nao mơ̆ng lăm sang čŭt wăt čĕp tam tăp năng nao bưp ta klăk ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Sang anôk ană biă dăp anei dôk huă soi đa. Ñu nao mŭt nao sem dlăng. Yua kơ ñu ngă tơ anăn, kiă tơ̆ng klei bhiăn ñu. Ñu lĕ hăng klei kăm pŭ, ñu lĕ jing đại tơ kơ Yuăn, bi păng bruă ñu tơña, hlâo ñu kiăng nao pơ sang, ñu iâu, ñu tơña mâo djŏ mâo bhiâo mâo ñu nao. Dah mâo bruă ñu nao, ih brei ñu nao kah? Ñu nao. Dah ih ƀu brei ñu nao, ñu kăn nao lĕ mơh. Kiă klei bhiăn. Pơ ară anei hiư̆m pă ñu ƀuh ta ƀuh. Klei anei yơh, ih ƀuh rup klei video mei mdah. Hăng klei tơ ñu ngă mnêč, ngă hriă, lăng ană ƀuôn sang ta ƀu thâo pĕ phô tui hloi ñu kiăng ngă, tui hloi ñu kiăng hiăp, tui hloi ñu kiăng mŭt sang anôk ta. Yua anăn ană ƀuôn sang ta anei ƀuh mâo lăn ala sang anôk, sang anôk ñu mơh, lăn ala ñu mơh. Ană biă, ană biă ñu mơ̆n, ñu ngă ih ƀuh, tui hlei ñu kiăng čăm piêng. Yua anăn mei brei ih ƀuh dlăng video mĭt wa. Cái gì? Công an mà, công an á. Tôi nói này, tức là khi mình ở lại nhà người khác á, là mình phải thông báo với địa phương là mình lưu trú lại tại nhà đó. Đúng rồi. Được chưa? Ok nha, chú cháu mình gặp nhau rồi đúng không? Mà con với là em này nó không phải là em đến nào, cái này là em có từ hồi xưa rồi. Ủa, bây giờ mày lại làm như vậy là cái gì hả? Không biết là cái gì. Con người, cái gì? Ê, ƀuh yơh. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang plei pla ta hiư̆m pă. Ih kiăng nao čŏ ngui pơ anăn, dah ih kiăng dôk mtô ñu. Ƀuôn sang riêng gah mơh. Nao ngui pơ amĭ, ƀiădah nao ngui pơ ama, ƀiădah nao ngui pơ ayŏng, ƀiădah nao ngui pơ adei. Hiư̆m pă ñu lăng ta, ñu nao wê mơh, kiăng nao báo pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh mơh. Hiư̆m pă lĕ kơ klei anei. Pơ tơ ñu nao pơ ta ñu báo mơh. Ih ƀuh yơh mĭt wa, kơ klei anei ta ƀuh, kơ klei ñu phân biệt chủng tộc, chia rẽ đoàn kết. Ră anei ñu lĕ ta ană ƀuôn sang ta yơh, chia rẽ đoàn kết yơh, phá hoại chính sách. Chính ñu yơh chia rẽ đoàn kết, phá hoại chính sách, ană ƀuôn sang ta pô, knŏng djuê ta pô, ayŏng adei ta pô, amĭ ama ta pô. Sang amĭ ama ta pô, ñu kăn brei nao lĕ mơh. Hiư̆m pă lĕ, kơ klei anei. Či ƀai quyền con người ñu. Pô ñu mơ̆ng Hà Nội dih ta thâo ñu mơh. Mơ̆ng miền Bắc anei ñu tơgŭ lăn ta, ta thâo ñu mơh. Ñu báo mơh ta, hlâo ñu ngă lăn ñu ta tơña ta mơh. Tơña pô, khua plei mơh. Ƀiădah nao khua plei ñu tơña ană ƀuôn sang mơh, ñu mâo tơña. Tui hloi ñu kiăng ngă, tui hloi ñu kiăng nao. Ñu nao pơ sang ta kăn tơña hlâo mơh, ñu lĕ ñu ta ngă ktang nao mŭt lăm sang ta, nao puăi ta nao ñik ta lĕ, ƀu djŏ ôh soh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, mĭt wa. Nao ih dlăng dơ̆ng klei video anei. Em đang nói chuyện tức là muốn kết thúc rồi Nói luôn này, em ví dụ người nhà anh của anh, anh không đồng ý nhá. Thứ nhất nhá. Anh là vô nhà em nhá. Xâm phạm vô gia cư bất hợp pháp nhá. Hồi nãy có lên nói đe dọa đúng không? Em nói như thế nhá. Anh vô nhà em là xâm phạm gia cư bất hợp pháp. Nói đúng nhá. Đang nói chuyện đúng không? Mày vô nhá. Sao? Ý là này, đang nói chuyện với anh em thì thôi. Tức là không, thế này nhá. Tôi là một người cán bộ theo dõi. Nhưng mà các anh đến nhà tôi, các anh, hôm qua anh đi đâu? Anh đi đâu? Nhưng mà tôi đến đây á, là tôi kiểu là mà tôi đi xuống nhà đây là mà tôi nói là phải báo ở đây, anh. Ở đây không nói gì cả, nhưng mà bảo là nếu hồi nãy thì tôi nói nhẹ nhàng thôi. Tức là nếu anh ở lại, đúng rồi, nhưng mà tôi định đúng Không nhá. Anăn ih ƀuh leh kơ klei anei mĭt wa, hiưm pă kơ klei anei. Ñu nao ta ñu puăi mơ̆ng blŭng tăm ñu lĕ kiăng, hiưm pă rê pă anei, ƀiădah pô sang anei ih mâo tơña mơ̆ng xã mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh. Bruă kơ nao kiăng tơña tơ ñu lĕ. Pô ñu nao, ñu nao kơ mta, ñu nao lăng sang anôk, ñu lăng sang anôk, tam sĕ sang mnă sang krư̆. Tui hlue ñu kiăng mŭt, tui hlue ñu kiăng nao. Lu ƀiă hĕ pô sang anăn lĕ jing pô kiă kriê. Ană ƀuôn sang, ană biă gơ̆, hma gơ̆, sang gơ̆, ayŏng adei gơ̆, gơ̆ thâo. Pô ñu mơ̆ng ngeo lĕ nao wê lăng wăt sang anăn tam mŭt tui hlue ñu kiăng tơña, tui hlue ñu kiăng puăi. Đe dọa tam ñu ngă. Hiưm pă lĕ, kơ tơlơi công an Việt Nam anei ñu đối xử hŏng người dân lĕ. Pô ñu lĕ tôn trọng người dân, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Anei hiưm pă. Mâo mơ̆ ană ƀuôn sang ta giám sát diñu. Mâo mơ̆ ană plei pla ta kiểm tra diñu. Mâo mơ̆, ƀu mâo ôh. Yua anăn ih dlăng yơh mĭt wa, ƀing ih dôk pơ anih lăn čar tŭp ngư, ƀing ih hrăm lu klei bhiăn ñu. Mă klei bhiăn ñu. Đăl kơ ñu pô mơh. Yuăn pia lĕ gậy ông đập lưng ông mơh. Yua anăn tơlơi anei tŭm klŭm kơ brei ih thâo ƀuh klă, kơ pih păng hdră kiăng kơ thâo. Hăng tơlơi kơ ñu mă bruă. Hăng knŭk kna Yuăn anei lĕ. Ñu lu mnêč tơdah ta ƀuh thâo. Kñen, ƀu lăng klă ôh, tơlơi anei ñu glut kơ ta. Ñu ngă sat kơ ta lu mta. Anăn ta. Anăn ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi hiăp anei. Kiăng trao đổi lại lĕ ih lăng. Mông mlam lĕ nao pơ sang gơ̆ spet dih. Về quy định. Ba Liên Hiệp Quốc là Thôi rồi, có gì rồi sẽ trao đổi lại với anh thôi đó nhé. Ừ, có. Có. Đó là địa phương thì phải báo với công an huyện một tiếng. Báo công an huyện một tiếng chứ không phải. Lần sau á, có vô nhà á, thì một là anh phải mặc đồng phục nhá. Anh lại để nghe đã. Thôi, rồi, tôi nói với ông thôi. Mai mốt đừng có qua đây nữa. Nhà anh là anh em thì hết nhà đi nhá. Mai mốt đừng có qua đây nữa. Mai mốt đừng có qua đây nữa. Ở đây không có anh em gì hết á. Anh sai rồi. Nao mŭt mlam glăk kơ sang ta pĭt dih sang anôk ta. Tơlơi bi ƀŏng ta hiưm pă ih lĕ ñu mŭt mŭt mlam ƀô̆ kiăng poh mang kiăng gơ̆t ôh. Ksŭng anei bi lăm yơh ñu ngă. Djŏ mơh hă ta lăng msĕ anei mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei dleh dlan yơh, ƀing knŭk kna Yuăn anăn lĕ ñu ngă hăng tơlơi hdĭp diñu. Kiăng prai kơ ană čư̆ čan ƀuôn sang ta. Anăn ñu bi păng tơlơi anei ƀuh mâo pô hlei ôh kiăng tơlơi bruă kơ ñu ngă mĭt wa. Tơdah tơlơi hdĭp ta ƀu thâo dlăng ôh, kơ tơlơi hdĭp bruă kơ ñu ngă, tơlơi tla ta, tơlơi anei yơh, tla rŭng răng. Tơlơi anei yơh, ană ƀuôn sang mâo tơlơi bi kdơ̆ng kơ diñu yơh. Bi păng diñu djă tơlơi dưi. Sang anôk ta hma brei tơlơi diñu sosial lĕ kiă kriê. Yuăn. Anăn yơh mơ̆ brei ih kiăng ih hrăm lu tơlơi phiăn ñu năng bi tŭn ôh, rnuk anei rnuk ta, anei ih bi kdơ̆ng diñu, rnuk rnuk soh sat leh. Ƀu djŏ rnuk rnuk mă kơ ñu ôh. Yua tơlơi anăn tŭm klŭm kơ mei kiăng yăl dliê, ră anei công an Yuăn ñu lợi dụng, yua hăng tơlơi phung hiăp Aê Diê mơh. Ih thâo mơh ñu yua phung hiăp Aê Diê kơt ñu lĕ. Tui gưt wĕ ƀing pôl mă bruă ñu lĕ. Yua dah ƀing pôl mă bruă, yua mâo Aê Diê dưm leh. Hră ƀai ñu lĕ ih thâo mơh. Ñu mă hră Rôm mĭt wa. Črăn 13. Ih dlăng yơh, mă mơ̆ng lăn sa truh lăn kjuh. Mrô sa tam jơlan sa ñăm ñu lĕ, kăm pŭ bĕ ƀuh knŭk kna ih. Ƀuh knŭk kna soh sat, knŭk kna pơjing mnuih, knŭk kna tlĕ dăp, knŭk kna ƀơ̆ng ngăn, kiăng ih tui mpŭ mơ̆ng kơ ñu. Jơlan êma, hăng jơlan năm hiưm pă. Ñu pơhñăp hiăp truh lăn črăn kjuh. Ta Rôm anăn mơ̆n, klông anăn mơh. Gưt năng gưt ñu lĕ, tui năng tui mơh. Ih thâo leh ñu knŭk kna Aê Diê dưm ñu. Samơ̆ ñu lợi dụng Aê Diê dưm anăn yơh. Hiưm pă ñu brei ih kkuh rup trah. Ih kkuh mơh, dah ih kkuh anăn ih soh. Anăn ñu tui năng tui, gưt năng gưt. Ih ƀuh yơh. Yua msĕ anăn mĭt wa kơ tơlơi anei tŭm klŭm kơ mei kiăng yăl dliê. Ƀiădah hăng tơlơi hdĭp. Ƀing Yuăn ñu lợi dụng kơ tôn giáo. Lợi dụng kơ tơlơi đăo. Mplư kơ mĭt wa khua mduôn. Khua plei. Djŏ lŏ, ñu lĕ ñu ngă, djŏ yơh, djŏ tơlơi phung hiăp Aê Diê. Ta tui yơh, ta gưt yơh. Si ta tui, si ta gưt, ñu mơ̆ng miền Bắc, ñu trŭn pơ ih lĕ, ñu nao wê ih, ñu čăm biêng ih, ñu mŭt tơma sang ih, leh dơ̆ng mưč mač ih lĕ. Ih ƀuh yơh. Biă mă ta, jing pô phŭn pô lŏn ñu mpŭ kơ ta. Yuăn pia theo quy luật, phải tôn trọng chủ nhà anei yơh. Ih ƀuh yơh tơlơi anei. Ih nao pơ ñu kơ kai mơh. Ih nao sang ñu ih khăm tui gưt tơlơi phiăn ñu mơh. Pơ hiưm pă, anei ñu rei mơ̆ng sang mơ̆ng Hà Nội ñu ti ñu nao, ƀrưh mui ta. Ñu lĕ ñu mâo tơlơi tui. Ñu yơh, pô phŭn sang ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ih mă ak mơh anăn. Yua anăn brei bi păng mĭt wa khua mduôn, ih ksem dlăng, bi păng hdră kơ ñu ngă. Ih tui pơñen, kơ tơlơi ñu hdĭp. Ti ñu. Yua anăn mĭt wa, mông anei mei bơni kơ bi păng, mĭt wa khua mduôn, ih ƀuh leh, kơ tơlơi Yuăn, knŭk kna. Yuăn ñu ngă, hăng ană ƀuôn sang ta anih, krĭng Dak Lak. Mâo lu anih mkăn dơ̆ng, gah Gia Lai msĕ mơh. Anăn mông anei mâo mnĭt mông ƀuh đĭ Dega News krăp hruê mông mtrŭn brei ih ƀuh klă thâo mĭn kơ ƀing Yuăn hăng mplư mplač mdêč mdar hăng klei đăo, leh dơ̆ng mplư kơ ană ƀuôn sang kiăng lĕ luh tơ diñu. Bni bi păng mĭt wa khua mduôn.